C'est dans la rue de Bomarsund, à l'école Bucaille, quoi, c'est que c'était bravo. Alors, qui pour prendre la raccourci des causes-là ? Tiens, là, monsieur le maire. Bonsoir, monsieur le maire. Justement, on partait, Françoise et mi, à vos réunions. Mais os avez pon l'air ben. En ce moment, je suis un peu enrhumé, puis je suis pas tout seul. Il y a les trois quarts du conseil municipal qui a attrapé la grippe. Oh, ben oui, alors c'est pas drôle d'avoir un conseil pon ben comme ça, hein. Viens, dans un lit, alors. Depuis qu'à Moulins je suis maire, c'est pas rigolo entre nous. Conseiller d'une santé précaire, et je fais un mauvais choix. J'ai beau vouloir le remonter, ça souffre de tous les côtés. Et comme quatre, faut combattre les gardins qui pas bien, le caron tourne par rond. Y a le Morel qui bat de l'aile, et Chauchois mal au foie, du pilé, boursouflé, à l'écrou, nez bouché. Pour Bayeux, c'est pas mieux, pour le sport, manque de ressort, essoufflé, éreinté. Mais là, je vous fais marcher, y agressé, fatigué, l'enseignement éreintant, alité, avec la tête enflée. Claude Allan, jaune dans le vent, comme c'est triste, et perdu, rhumatique, érigé, obsédé, H L M, il en rêve, faites une cure de sommeil. Claude Fontaine, pas de laine, gare à vous, méfiez-vous, voilà le tonton Picsou. Et le fait culturel, un barbu, c'est obtus, car faut pas, n'oublie pas, ce que veulent les boulonnais, c'est surtout rigoler. il n'y a pas que les conseillers, mais aussi les festivités. Comme c'est tout le monde est boulonné, bien sûr tout le monde peut commenter. Comme il faut toujours rembourser les impôts locaux pour grimper, puisqu'il faut commencer par, parlons de l'U S B, qui n'est plus l'U S B, mais c'est l'U S G B. Espérons que ce G, ça les fera remonter. Et pourtant, il y a trois ans, il y avait un nouveau chant qui devait renflouer et arriver le premier. Encore un du même style et il joue contre, contre pile. Je me souviens, il y a la grève des marins, c'est pas rien. Plus de bateaux, c'est pas beau. Et tous les transporteurs et les restaurateurs, commerçants rentrent dedans. Toutes les rues sont barrées, les remparts, les chambards, route devant, route côté, route derrière, sont bouchés. Leur reste à combler, il vous est réservé. C'est pas tout, je deviens fou, je me répète, y a la fête du poisson, c'est le pompon. Étudions la question, ambition, décision, attraction, ascension, condition, addition, conclusion, quel plongeon, remboursons des millions. Bon, j'espère que tout le monde est bien installé. Nous allons pouvoir commencer notre réunion. Mesdames, messieurs, c'est notre première réunion en 1980. Aussi, je commencerai par vous souhaiter à tous et à toutes une bonne et heureuse année. Qu'est-ce qu'il dit ? Vous souhaite le bonne année. Ah, merci, monsieur le maire, et à vous aussi, hein. Avant de vous donner la parole, je vais d'abord répondre aux questions que vous m'avez posées lors de notre dernière réunion en décembre 1979. Certaines ont trouvé leur solution, d'autres pas, mais dans la mesure du possible, le nécessaire a été fait afin de vous apporter satisfaction. Qu'est-ce qu'il dit ? Os avez eu satisfaction. Merci, monsieur le maire, merci beaucoup. Je vais essayer d'être bref, car je tiendrais à ce que la réunion se termine vers 8 h, 8 h 25, afin que vous puissiez rentrer chez vous pas trop tard. Il est pressé d'arguetter l' télé. Et ce soir, on joue Terreur sur la ville. Eh ben, parfaitement, parfaitement, j'ai toujours dit, moi, c'est l'affaire de la ville, ça. Oui, ah bon, alors je vois qu'il a été demandé de mettre la rue des Signaux en sens unique. Eh bien, ça a été refusé par la commission de circulation. Par contre, la rue du Vivier passera, quand on aura abattu quelques maisons pour cause d'alignement, passera à trois voies. Pas de sens unique d'un côté, mais trois voies de l'autre. Avouez que vous ne perdez pas au change. Parfaitement, il a raison, il faut que ça change. Et bien sûr, bien sûr. Je vous en prie, monsieur. Monsieur le maire, en m'excusant de parler pendant que vous le faites, aussi avant que ce soit mon tour, je voudrais vous dire en m'excusant que, au sujet de la circulation dans ma rue, i n'a que des mobylettes qui font un bruit terrible avec des gamins dessus. I faudrait qu'i puissent aller en faire ailleurs. I sont là qui tournent. Oh, et je veux dire... Nous avons prévu un terrain pour mobylettes à la Crèche. Qu'est-ce qu'il dit ? Ils vont donner des mobylettes à les crèches. Bravo, monsieur le maire, bravo. Ça va soulager les parents. Je fais tout ce que je peux, croyez-le, mais je continue. Vous aviez également demandé à ce qu'on s'occupe du ramassage des chiens. La SPA, hélas, ne peut tout faire ni s'agrandir, car elle est située près d'un lieu classé historique, près du monument de la Légion d'honneur. Qu'est-ce qu'il dit ? Ils ont donné la Légion d'honneur à un chien. Bravo, monsieur le maire, bravo. Merci pour nos amis les bêtes. Enfin, ce n'est pas exactement ça. Donc, pour les chiens, dorénavant, le SIVOM les prendra également en charge. Mon Dieu, ils vont mettre les tiens dans les boîtes à verre. Quelle horreur ! Ben non, écoutez ce qu'il dit, monsieur le maire. Et le SICOM, il va les prendre en charge. Le SIVOM. Bon, la réfection des trottoirs du boulevard Sainte-Beuve, ça a été fait. Eh ben, parlant de trottoir, on devrait y venir dans la rue. On ne voit pas clair, il y a des creux plein la route, sans parler des robes. Oui, et les trottoirs ? Oh ben, ils sont bons, hein. Tiens, François, te dis que des bêtises. Monsieur le maire, il n'écoutait pas. Dins l' quartier, alle est brouillée avec tout le monde. On va te remettre à clapper, hein ? Je commence à en avoir marre. Elle qui n'arrête pas, grand-père qui a mangé des œufs durs, là. C'est quand j'ai plus là. Dis donc, t'es... Enfin bon, est-ce que tu peux t'être brouillé avec tout le quartier, mais pas avec ti, puisque c'est la première fois que je te vois ? Ariel est bon avant, lui, il a le palais noir. Ah, bon. Eh bien, maintenant, vous allez pouvoir exposer vos problèmes. Encore une fois, à vous, monsieur. Monsieur le maire, excusez-moi si je parle toujours, mais voilà. Voilà, il faudrait mettre un WC. Hein ? Un cabinet. Ah ! À droite, au fond. Il faudrait mettre un water. Il faudrait mettre l'air. Et où ça ? À droite, au fond. Il faudrait en mettre un devant, derrière ou sur le côté, si c'est possible, de l'église Saint-Pierre. Oui. Parce que je le dis à la place de monsieur le curé, parce que vous comprenez, ils font tout le long de l'église, et les jours d'enterrement... Oui. Alors, les jours d'enterrement... Pourquoi, les jours de mariage, ils n'ont point envie ? Alors que c'est pas beau de voir ça et que si on pouvait mettre un petit WC, ben, ça serait bien et monsieur le curé, il serait content. Pourquoi ? I n'n'a pas à s' maison ? Ti, François, t'es pas qu'à réflexion ailleurs, hein ? Si t'es venu ici, c'est pour ça, non ? Ben, sans quoi, il y a pas que ça servirait dans notre quartier. Bien sûr, bien sûr, monsieur. Là, monsieur le maire, c'est à cause du bruit qu'il y a dans un restaurant du boulevard Sainte-Beuve et qui m'empêche de dormir par nuit. Et madame disait que vous n'étiez pas du quartier. Ah non, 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 mais je viens à la place d'em' belle-sœur. C'est elle qui peut pas dormir. Puis, d'où j'habite, on a le droit de nous voler. Non. Il a le droit de nous voler. Ah, ben, c'est pas à ti que ça arrivera. Mais non, parfaitement, il a qu'à tirer ses volets, oh. Vous êtes bien parti avec eune bande de sourds comme ça, monsieur le maire. Lui, quand le docteur Lapierre, il fera une réunion, il l'invitera. Je vous en prie, messieurs. Alors, oui, alors, ce bruit. Alors, em' belle-sœur a dit qu'alle est pas raciste, mais qu'ils sont là, qu'ils jouent du tam-tam jusqu'à des 4 heures du matin, en faisant des danses du vinte. Hein ? Sa belle-sœur, oui, elle dort pas. Ah. Elle joue du tam-tam. En faisant des danses du vinte. Oui, je vous en prie, soyons sérieux. Mais non, mais non, monsieur le maire, mais du tam-tam, du tam-tam, c'est une bonne idée, ça, le tam-tam, monsieur le maire. Il faut en mettre dans tous les quartiers de Boulogne, du tam-tam, parce que ça va créer de l'animation. Dis, je vais t'animer, ti, cause tu t'animes ? Pour cet hôtel, il s'agit d'une affaire privée. Il faudra le dire à votre belle-sœur, je ne sais pas, moi, qu'elle aille coucher ailleurs. Non, il couche avec es' belle-sœur. Oui, peut-être. Bien, français. Ah, c'est ça. Monsieur vient à Boulogne pour assister à une réunion importante, soi-disant. Rapace. Monsieur joue du tam-tam avec Marie-Thérèse. Qui est cette dame ? Em' belle-sœur. Je vais t'en foutre, mi, des danses. Rapace, que je te dis. Mais enfin, Frazie, j'étais à une réunion de quartier. Ouais, ben, pon d'quartier dins les réunions d'quartier.